There is a reason why nas bigul fi zol mushkila. Nas gaid amul lifu doran, lifu doran as to what is the problem of Upper Nile region. Mushkila Upper Nile region de shunu? Mushkila bita Upper Nile region de shunu? That's the question. Well, it is very simple. Mushkila bita Upper Nile region de Dinka, Dinka, Dinka. Ita ma de tamshi mal beid. Mushkila bita Upper Nile region, le Upper Nile ma fiu salam? Le mushakil ketir fi Upper Nile? Because of Dinka. Let's look into Dinka. Mushkila bita Dinka de shunu? Kan nushuf mushkila bita Dinka, Dinka bikun mushkila kef fi Upper Nile? De munu al gaid nyakam arad ta Shuluk? De munu al gaid nyakam arad ta Shuluk? De Dinka. De munu al gaid shakil ma Murle? De munu al gaid shakil ma Murle? De Dinka. De munu al darab Anyuak, darab Anyuak bi tayarat fi Pachala? De Dinka. De munu al gaid shakil ma Nuer? De Dinka. De munu al gaid shakil ma Maban? De Dinka. De munu al gaid darab jesh bita hukuma Umbari fi Malakal? De Dinka. Shakil al kebir al lela de, shakil al kebir al lela de bita Mujur. Mujur de min wen? Mujur de min yatu kebila? Mujur de jai min yatu community? Lo de ma community bita Dinka? So, Dinka ya mushkila bita Ala Nil. Dinka de, de ya mushkila kebir fi Ala Nil. As long Dinka indu uslub al shen de, this bad attitude, attitude of domination, attitude of criminality, criminal mind. Deri nyakam aradi ta zol. Deri yaktul zol in cold blood. Deri shil mal ta zol tani. Then Dinka will play victim, victim. Lo aba juman, ooh, Dinka will play victim. Look at them now fi Abiemnom. What are they saying? Uman gad gul shunu kalam da Abiemnom? Dinka will not tell you the true story. Uman babda min fok. That's nas katalu fi Abiemnom. Lakin nas katalu le? Nas katalu le? Ma fi zol buktulu sakit. That's gotta be a problem. Lazim bikun fi sabab. Wa sabab de root cause. Root cause bita mushakil ta Mayom. Dinka don't wanna talk about it. They wanna just talk about victimizing. We've been victimized. Nuer katal anona. Nuer ya mujrim. Nuer ya ajat kulu kadu fiu Nuer, Nuer, Nuer. But in reality, Dinka ya mushkila bita Upper Nile kulu. Alele de dola wagif fok. Dola de wagif fok alele shan Dinka. Lo kan ma fi mushkila ta Mujur, mushkila ta Mujur fi Nasir, de shunu kan bi jib mushakil ketir? Lo kan ma fi Dinka Bor bita Ala Nil al banaru Mujur de. Jabu Mujur bidun maiya. De munu amal deploy Mujur bidun maiya? De Chol Thon. Chol Thon de min wen? De Dinka Ala Nil. De munu ya wazir difa bita Junub? Masuliya ta gurush bita maiya bita jesh, de fi yad ta Chol Thon. Responsibility of paying military salary is in the hand of Chol Thon, wazir difa. Why should Chol Thon deploy Mujur fi Nasir without salary? Ashan de kutu bi muk bita kum de, Dinka Ala Nil le, Dinka Ala Nil le, lo ma wagabu, lo ma wagabu, Junub bikun ma indu salam. Dinka al banaru Dinka Bahr el Ghazal, they are the victim of Dinka Ala Nil. De banaru foolish majority, foolish majority. Dinka Bahr el Ghazal ketir, lakin uman ma indu muk. Dinka Bahr el Ghazal ketir, uman ma indu galam. Dinka Bahr el Ghazal indu guwa bas, guwa ta yad, physical power. Lakin uman ma indu brain. Dinka Ala Nil le mutalimin aktar min Dinka Bahr el Ghazal. So they cause problem and use Dinka Bahr el Ghazal. Uman bi amal mushkila fi Ala Nil, yala Dinka bita Bahr el Ghazal ja jarin tawalu, Dinka katalu, Dinka amalu isolate. Just imagine, Dinka katalu, Dinka amalu isolate. Who is doing that? De yatu Dinka amalu isolate de? De yatu Dinka katalu da de? That's why nadu uman foolish majority. Lanu uman ma indu muk. Ita bi shufu bas Salva Kiir indu muk? Salva Kiir gad bi kursi indu muk? Salva Kiir jai min wen? Ma jai min Bahr el Ghazal? Bahr el Ghazal ma indu muk. Bahr el Ghazal indu gulbat bas, power, physical power. Lo gal nas mashi yamut. Bahr el Ghazal bamut be gaj. Bahr el Ghazal bamut be gaj. De, lela de, nas gad yamut. Nas gad yamut fi Bor. Be kalam Bor, to protect Bor. Al gad shakal ma Nuer, de Dinka Bahr el Ghazal. Ma fi Dinka Aali Nil. Red Belt, Red Belt are nowhere to be seen. Red Belt yom da de, wallahi, akuma Bahr el Ghazal, akuma Bahr el Ghazal de, wallahi, anina bishil Juba de fi dagiga wahid. That's what been said by Red Belt, wakit Red Belt amalu form. Red Belt amalu form bi dakal Juba. Dakal Juba. Ya akwana, rebel kulu, the entire rebel bita South Sudan, we know tarikh bita rebel bita South Sudan. Mutamarridin kulu bita Junub, ita bi fetis sila min Arab fi Sudan. Sudan barau bas yo gad said mutamarridin bita Junub. Lakin Dinka Bor ma mashi gaba. Dinka Bor, al banadu Red Belt de, shal sila min hukuma zatu. Amal sila fi dakal Juba. Amal kaki fi dakal Juba. Lanu uman indu muk. Dinka Bahr el Ghazal foolish majority, uman busy bas fi Juba. Bol Mel arami. Lanu yo shugul bita uman. Bol Mel sarak. Akol Kor sarak. Ngak ai gad. Munu ai gad. Yo mushkila bita Bahr el Ghazal bas fi Juba. Mushkila bita ran ci gad u zol sarak. Ran ci weu kwal u ran ci gad. Lakin Dinka al indu muk, Dinka al indu muk al banadu Dinka Bor, amal jesh fi dakal Juba. Amal Red Belt bi dakal Juba. Ja shabu, ajere is already too late. Yala uman amal awamat. Red Belt, Red Belt need to join the army, national army. Red Belt galu, fuck you. Anina indana muk, ita zol belit. Salva Kiir belit. Paul Nang belit. Bahr el Ghazal kulu belit, you cannot talk to us like that. Yala umon mashi amul irhab le Red Belt, darabu Red Belt fi mal al banadu Mading Bor. Amalu mushakil le Red Belt. Red Belt galu dagiga bas. Dagiga bas, utum Bahr el Ghazal utum bamut. Ana bamshi fetid mushakil ta Lou, utum bishakil shakil da. Muk! Muk bita zol. Umon mashi fetid mushakil ta Lou, Dinka Bor. Lakin nas al gaid ishakil fi Lou, alela gaid ishakil ma Nuer, Dinka Bor mafi fok, mafi Red Belt. De yal ta Bahr el Ghazal, foolish majority. De yo definition ta foolish majority. Zol ma indu muk. Zol ma indu muk. Mashi be guwa bas, lakin muk mafi. Then Dinka Bor, Dinka Aali Nil is using them. Is using them. Let's come back to mushkila bita Mujur. Mujur amalu deploy fi Nasir, bidun mayiya, bidun akil, bidun ay haja. Then what did he do? Mujur end up fi Korwakau. Korwakau, Korwakau. What the hell is he doing Korwakau? Mujur gaid amul shunu fi Korwakau be debabir? Mal de amir kulu. Mal de amir kulu ladi mal de. Mal al banadu Korwakau le mushahidin junubin, de bahar tani sagair kede. De kor tani sagair kede. Between mal banadu Katbek u Nasir Town. Mal de malian be gaj. Illa lo Sobat biga malian, samak baji iwalad fi mal de. Samak baji kulu iwalad fi Korwakau. Illa samak kulu gaid fi Korwakau. Min ma ita dagal shabaka bitak fi Korwakau. De mal ana said samak, ana de Toru Kuny de. Fi Nasir Korwakau de, de mal ana gaid gel fiu. So mal de yo nu mal Nuer bamshi yamsuk samak. Samak al banadu nok de lek. Now, it is surprise that de ma walad ta Nuer yo gaid fi Korwakau, de dabit kabir zatu banadu Mujur. Dabit kabir banadu Mujur, mal de amir, amir, amir. Ya monya, ita gaid amul shunu fi Korwakau? Ana jan. Ita jan? Dabit bita dola, indu debabir amir zede, ita jan? Yani, sultan ma bidek guruj? La, ma indena mayiya. You have no salary. Yeah. You've been deployed around South Sudan bidun salary, yeah. Wu le utum ma bi sal sultan? Why you don't want to speak up? Utum jesh de kulu be Paul Nang bitakum de. Foolish majority banadu Paul Nang de. Le utum ma bi go to mal wahid, wa amal lajna, utum sal siyasin de? Question this politician. Wenu guruj bitana? Where is our gamzab? Gamzab, gamzab, gamzab de wenu? Wenu guruj bitana? Shar baji mafi mayiya. Shar baji tani mafi mayiya. Shar tani baji mafi mayiya. Ma jesh, lo fi muk indakum, ita Bahr el Ghazal le foolish majority, lo indak muk, forget about mushakil ta Nuer. Nuer ma indu ay mushkila. Nuer ma indu mushkila. Nuer amul lew mushkila fi Nasir, beled ta uman. Nuer ma mashi beled ta Dinka. Nuer ma mashi beled ta Shuluk. Nuer ma mashi beled ta ay zol. Nuer amul lew mushkila zol jan. Zol banadu Mujur, zol mashi bidun mayiya. Wu de, de siyasin fi Juba na, sultan amul deploy Mujur bidun mayiya. So Paul Nang, ita yo askari. Ita yo masik jesh kulu. Jesh bitak bamshi 3 shar, sana kamil bidun mayiya. Le ita ma bi amul delegation? Why you don't want to delegate delegation? Delegate delegation. U ta gul le jesh, ay, mushkila de biga kabir. Yal bitana ma indu akil. Askari sakit ma indu gurush, gurush bita sujara sakit. Ilba bita sujara sakit ashan askari biu. Askari ta Junub Sudan lisa biduk fi kutkut. Kutkut yom da fi gaba de. Akil wen? Fi kala ya jilab, fi Bongo. Da kan bitana fi gaba. Beturuna tumbak. Rajil jaban ma mana, taban ma mana. Kulli ya bongo ya. Diktor John fada sura jesh bongo. Ba el wel fanda. Akil wen? Fi kala ya jilab. We fi Bongo, faturna tumbak. Akil bitana da jilab. Fatur bitana de tumbak. Lakin ya akwana, fatur bita jesh ma bikun tumbak tani fi Juba. Juba al dola. Le? Lan Juba is run by foolish majority. Just imagine lo de Denka Bor, lo de Denka Apadang yo kan rais, jesh de kan bi saraf gurush kulu. Lo de Denka Bor yo kan rais, lo Denka Apadang yo kan rais, jesh de kan bi saraf mayiya kulu. Wu lo jesh de siyasin shal gurush bita jesh, Denka Bor bi amul inqilab. Denka Bor bi amul inqilab. Denka Apadang bi amul inqilab. Jesh bi amul inqilab. Lakin ashan rais de foolish majority. Ha? Rais de foolish majority. Gaid jesh de foolish majority. Dubat al ketir de kulu foolish majority. Uman gaid shakal bi kalam gurush. Inga shi shwer? De munu sejenu? De munu ya gwed? Akweny Wol wenu? Mama Amira wenu? Akweny Wol ma Kajana, Kajana Ali, Kajana Ali, Kajana Ali. Speaking of Kajana Ali, galu Kajana Ali, Akweny Wol, and thank you, Akweny Wol. I was wondering, le Kajana Ali kulu yom baja bara, Baba Kiir Abidor, Baba, tara money talk. Money talk. Kajana Ali is getting paid fi Juba to just say that, Baba Kiir Abidor, Baba Kiir Abidor, 2032, Baba Kiir Abidor. Ana gulta kon koida min Bor. Bor al beyib Salva Kiir, Bor ja min wen? Bor al beyib Salva Kiir. Bor that love Salva Kiir so much. Bor al gaid shitim kulu that foolish majority karab balad. Foolish majority aci baai rac. Foolish majority ma der shil dola gidam. Foolish majority ma der shil dola wara. De Denka Bor, lakin Denka Bor kan, Denka Bor nhiar Salva Kiir, itan banadu Kajana Ali de, jai min wen? Baba Kiir Abidor. Baba Kiir Abidor, Baba Kiir 2032. Dan Nyan Wol, Akweny Wol ja. Akweny Wol gal ya Sajman, ma gaid saraf le gurush fi Juba. They cut you 20,000 check first. Rasal le 20,000 tani, $20,000 USD. Rasalu le Kajana Ali. For what? For no. For just Kajana Baba Kiir Abidor. Baba Kiir Abidor. Wa non nada gaid amul da Baba Kiir besla. Ma fi shala shek wai. Anon na dotoro guna, Ajam Mashur, Riek Machar fi sijin. Ma fi shala tariba. Ila ran jame tok bas, Baba Kiir Abidor, Baba Kiir Abidor, de sheng di dore bas, yo gaid rasal leo. Le? Lana foolish majority, yo gaid rasal check. That's the true definition of foolish majority. You cannot pay your military, but you will pay people in Australia. Ayo, mama de yo. You paying people in Australia. People that are not capable of taking care of themselves. Kawaja wodi le majal kulu. Shugul fi, kulu fi Australia. You don't need anything from nobody. You have to be strong, but ta gum sabah and then you go work your motherfucker 8 hours. 8 hours bas yo kawaja deru minak. 8 hours bas. You wake up in the morning, you choose between first shift, second shift, and third shift. 8 hours bas kawaja deru. Kajana Ali ma bugdur 8 hours. Motherfucker, Kajana Ali ma bugdur 8 hours. Ila Kajana Ali shala ya bagulu, Baba Kiir Abidor, Baba Kiir Abidor, then they send him 20,000 USD. And I was wondering, Denka Bor al banadu Kajana Ali, al beyib Barkazal de, Denka de wen? Lan Denka Bor kara, kara Barkazal. The level of hatred toward Barkazal by Denka Bor is very high. Ila mena gwet, mena gwet, ran lang koj bi kalam Barkazal, Salva Kiir Abidor de jai min wen? Tara wen, gaid rasal leo gurush. Gaid rasal leo gurush, u jesh ma indu mayiya. Jesh bita Paul Nang ma indu mayiya. Gurush bitao bi rasalu min Junub Sudan. Foolish majority beshil gurush bitao min Junub Sudan le America, le Canada. Da, to be fair to Kajana Ali, ma Kajana Ali barao. Hata Akweny Wol zatu, Akweny Wol al kashum bitao go de zatu, gaid akul min hukuma da. Mama Amira, akal min hukuma da, u dala arbiya zadu. Foolish majority. Foolish majority. Yo gad amal aja zede. So Chol Thon will rather deploy military bita foolish majority bidun maye than mujurma ji Khor Wakow amal mushakil le Nuer. Nas shakil bi Khor Wakow na mujurmat. Mujurmat da sa de ja mushkila kabir. Mushkila kabir. Kadung kor dolaak. Kor dolaak bi Khor Wakow. Kor dolaak bas. Yani da bita dola bidun fadiya. Gad ishakil bi kalam samak. Wu lo ita legi da wala ta Nuer uman gad ishakil bi Khor Wakow bi kalam samak de. De munu al baje zuman ma de ita. Lakin ita dabit kabir de. Sajman amalu deploy bidun maye. Wu nas Chol Thon fi Juba, uman gad alab bi gurush. Nas Adut Kiir fi Juba, uman gad alab bi gurush. Nas Ayendit fi Juba, gad alab bi gurush. Nas Ting Kiir fi Juba, gad alab bi gurush. Wu jesh ma indu maye. Wu le ma bamalu inqilab? Le ma bamsajinu siyasin del kulu? Le Captain Ibrahim, walad sagair, fi West Africa, jab aja kwes fi dola bitau? Wu sajmanin kubarin zede, gadin na be kaki ma la amel kulu ma indu maye. Ila siyasa bita Bor igulu gal, e yin men nga. O, men, bugulu shinu, men bira gwer. Men bira gwer, ai, kalas ba, ngo. Nom kene. Nom kene. Jesh o gad tilo yirdu zede. Jesh bita dola. Yala baad shoya igulu kut kut, kut kut mak, kut kut mak, de kelib, kelib bas, kut kut mak, amshi wara Riek Machar, amshi wara Nuer, kut kut amshi warao, kut kut amshi warao, kut kut amshi wara Riek Machar, kut kut amshi wara Nuer, kut kut amshi wara Shuluk, kut kut amshi wara Murle. Bidun maye, foolish majority. True motherfucker definition of foolish majority. So Denka bita Ala Nil de, de yau mushkila kebir. Denka ta Ala Nil yau mushkila bitana fi Ala Nil, u lo mushkila de ma amulu handle bi tariga kwes, Junub bi fartagu. Junub bi gasimu. Ai girid bamshi ras shijara bitau. Ai gabila, gabila al bafam nafsu ze Shuluk ma Nuer, bafam nafsu uman bi amulu dola bitam. U lo Maban, Maban bafam nafsu ma Shuluk u Nuer, Shuluk u Maban u Koma, uman bi amulu dola bitau. U Juba Equatorian bi amulu dola bitau. Fi Bahr el Ghazal na de Balanda bi amulu dola bitau. Denka Bahr el Ghazal ma Jurchol na, we don't know. Alela gal uman Luo, bukra gal uman Jurchol. What the fuck going on? Ita Luo wala ita Jurchol ya zol? Ita Luo wala ita Jurchol? Ma ta amulu lena kalam farig sai. Ita gaid akulu beinen malagat. Tiji tagul be jai, Denka ma kwes. U baad shoya tagul ana Okela, mama bitai nyan Monjang. What the fuck? Ita Okela, wala ita Majok? Ita ma bi shil nen isim. Ita ma bi shil isim bita Luo, tagul ana Okela, u belel tagul ana Majok. Belel ita Majok. Be nahar ita Okela. Shil wahid, ita ma bi akulu beinen malagat. Ana Luo, wala ana Jurchol. Belel ita bamshi le Denka, ana Jurchol. Denka badik. Lanu ita gal Luo, Denka bi gulu fuck you. Ma fi zol banadu Luo fi beled de. Luo gaid fi Kenya. Luo al gaid fi Junub de indu isim bitau. De banadu Shuluk. De banadu Acholi. De banadu Lokoro. De banadu Jurchol. De banadu Balanda Bor. Luo al fadal bas banadu Luo gaid fi Kenya. La, ma fi Luo fi Junub Sudan. Ma fi gabila banadu Luo fi Junub Sudan. Never. Ma fi gabila banadu Luo fi Junub Sudan. So, Okela de jai min wen? Okela de jai min wen ma kalam de? Belel, tamshi le Denka tagul ana wa ga Jurchol. Ashan tashil gurush bita Denka. Denka isaad ita. Yala ita baji fi Clubhouse everywhere, ana Luo. Luo wen ya zol, ita shil malaga wahid. Gelib kebir bi katulek. Gelib kebir bi katulek. Ai zol ishil haja wahid. Ita ma ta lakam nas. Ita Denka, wala ita Jurchol? Gul lena ita Denka, wala ita Jurchol. Ma taji ta amulu lena, ma fi gabila banadu Luo fi Junub Sudan. Ma fi gabila banadu Luo fi Junub. Luo gaid fi Kenya. Nas Obama, uman gaidin fi Kenya banadu Luo. Ana, nas al fadal fi Junub de, de banadu Shala, de banadu Pari, de banadu Jurchol, de banadu Acholi, de yau gabila al fadal fi Junub. Lakin haja bilim nas banadu Luo de, de bana dung nyaman moj ge pek kai lorba. Lanu ita de akulu beinen malagat. Ita balaga nas gaid shakal ma Denka fi Clubhouse da, ita der shakal ma Denka. Denka de gabila batal. Denka batal. U lo Denka batal, le Denka, le ma kaba fi kabar yo, ita indu hudud ma Denka. Denka ma gaid kalam bi luga bitak. Lakin Jurchol kulu gaid kalam bi luga bita munu? Gaid kalam bi luga bita Denka kulu. Lo ita lagit min Jurchol wa jama tong Jieng, ita ma bi aruf de Denka wala de Jurchol. Lanu Jurchol kulu gaid kalam bi luga bita Denka. So, ita baji fi Clubhouse takori ma ana sawa. Wa ma fi yom wahid, Jurshul ja bara de Denka katal ana. Ma fi report ta UN kulu kulu. Jurshul ma mashi mahal ta UN. Lanu lo Denka tala dinak, ita bamshi mahal ta UN. Lo hukuma ta Salva Kiir, hukuma ta Denka, lo tala dinak, ita bamshi mahal ta UN. Yo ita bi aruf tamam indak mushkila ma Denka. Murle mashi mahal ta UN, Murle indu mushkila ma Denka. Nuer mashi mahal ta UN, Nuer indu mushkila ma Denka. Shilluk mashi mahal ta UN, indu mushkila ma Denka. Anyuak dorobu bi tayarat, jere le mahal ta refugees. Lanu indu mushkila ma Denka. Lakin Jurshul, al ma bi dorobu bi tayarat, wa gaid akulu kulu ma yom, wa ma fi Jurshul shafu fi UNMISS, ma fi Jurshul fi refugees camp. Jurshul gaid mo. Jurshul nyan lelu le kalam farig de. No. Ita Denka zatu. You should be declared Denka zatu. Lanu ita ma bi akulu be tinen malagat. Koi lang sa be kalam farig. Tagul ana mashi nagif ma Luo nishakal. Wa ita gaid ma Denka ina, ita gaid ma indak ay mushkila khalis. You have no problem bi beled bitakum. Never de report ta UN ja, de Jurshul katalu. De Jurshul jere fi refugees camp. De Denka katal Jurshul. Ma fi, never. Ma fi zol shaf tarik de. So ita ma Denka zatu itum sawa. Ita balga Shilluk gaid kori, ita gaid kori ma Shilluk. Ita balga Anyuak gaid kori, ita gaid kori ma Anyuak. Gal ita Luo. Ita balga Acholi gaid kori, Acholi yo da bi katulu. Acholi yo da indu mushkila ma Denka. Oyet de min wen? Ma Oyet de, de Acholi. Oyet as the acting president of the SPLA-IO. Acting commander in chief of the SPLA-IO. De Oyet, de min Acholi. Kede Acholi indu mushkila ma Denka. Tamshi Pageri inak. Aradi ta Acholi Denka shalu kulu. Tamshi fi Magwi de Denka yo gaid fiu kulu. Aradi ta Acholi. Lakin aradi ta Jurshul ma shalu. Ma fi mahal wahid min aradi ta Jurshul shalu. Jurshul ma nas ta wen awen. De nas bita Ukiar gina shana Anyuak jo Ukiar. Ukiar kulu. Tiji tikori ma ana fi social media, ana Luo, Luo bita wen? Who told you gal fi haja binadu Luo fi Junub? De munu gal lek gal fi haja binadu Luo fi Junub? Fi Kwar Gilo de binadu Anyuak. Fi Kwar Nyikang de binadu Chollo. Wa fi Dimo de binadu Jurshul. Kwar Dimo binadu Jurshul, al gaid fi Bahr el Ghazal de. Wa indana Balanda Bor. Indana Balanda Bor. De tarik bitana bita Luo. Luo fartak min zaman. Therefore, ai zol Denka amulu mushkila, zol gaid fi refugee camp. Lo ita ma gaid fi refugee camp, wa ma indak aradi bitak, ma fi UNMISS, ma fi UN protection camp, mana Denka ma indu mushkila mak. Denka ma indu mushkila mak. Ai zol ma gaid fi refugee camp, Denka ma indu mushkila mak. Therefore, ya akhwana, nas ma yamulu lif u doran zaid. Ashan mushkila bitana ilu da de, de mushakil bita Denka Ala Nil. Denka Ala Nil, they are more dangerous than Denka Bahr el Ghazal. Denka Bahr el Ghazal bas shal silah, wa muk ma fi. Lakin Denka bita Ala Nil, uman ma indu silah, lakin indu muk batal, muk ajib, well educated society. That's why now, to defend Bor, wa kan Nuer ma Nuer gal yom da, SPLA-IO da, anana bamsik Mading Bor, wa anana bamsik Pajut. I would think that Red Belt baji, Red Belt ba amal difa le Mading Bor. Lakin la, la sa Red Belt ma fi. Red Belt ma fi. Red Belt ma darab silah khalis. Red Belt gal kam na gi jang tega malek. Lakin de munu gaid shakal malau? De bilidin tani jabu min Bahr el Ghazal. Mathiang Aguej, Mathiang Anyoor, foolish majority. Jabu min Bahr el Ghazal yo gaid mut sa fi wilaya ta Jonglei. Le? Lanu nam aliu. Nam jiri, nam ajuz, nam bita foolish majority. And this is why now Salva Kiir gaid fi Juba, gaid gul le Salva Kiir ai, kan ai gwai kalas. Ita biga zol kebir. Ita fi America ini de. Gaid gul le Salva Kiir fi America. If you have an accident, car accident, or darab ita be silah, or ita ayan be ai marad al binadu de cancer, wa shal ita le mustashfa, and you cannot eat, you cannot feed yourself, you cannot do anything, and you've been put on a life support. Family bitak baji bagul ya akhwana, it is a waste of money. Shil life support bara ashan imut. That's what ita, Salva Kiir, ita mat kalas. Why you killing people? Ita zol mat kalas. De dawa ita gaid sharabu sa de yo kalas, ita lisa gaid mashi shwaya, zol mashi zede. Lanu ita mat kalas. Ma ita amshi mugabir ya zol. Kede family bitak iji bara, wa ishil ita bara fi life support de, wa amshi mugabir. Ashan Denka Bor ijib rais al kwes. Or Denka Padang ijib rais al kwes, rais indu muk. De ma foolish majority. Ma fi, ma fi. Koja bala election. Baba Kiir bi dor. De nas bau be gurush. Baba Kiir bi dor. Koja bala election more. Election de wen? De shar 3. Ita shaf Riek Machar gaid kalam ma supporter bitau fi Bentiu. Riek Machar jai min Bentiu. Riek Machar cannot win election without winning Adok Bar County, Lero County. Riek Machar cannot win election if Riek Machar cannot win Lero. Lam Akol cannot win election if Lam Akol cannot win Panyikang County. They're very simple mathematics. Time like this now, Riek Machar should be outside, gaid kalam ma supporter bitau fi Bentiu, moving freely, getting ready for election. Lam Akol hasa bukun fi aradi ta Shuluk. Lakin Lam Akol hasa de, lo Agwelek shaf fi aradi ta Shuluk buktulu. Lanu Agwelek mashi ma Salva Kiir. Agwelek biga mashwat kebir. So lo Agwelek shaf Lam Akol fi aradi ta Shuluk, deri kalam ma Shuluk be kalam election, wala elect not, Lam Akol bita bau tawali. Illa election lel Monjang de wen? Election bitakum de wen? Lo Lam Akol ma gaid kalam ma supporter bitau fi county bitau, u Riek Machar ma gaid kalam ma supporter bitau fi county bitau, kede nagul Nial Deng Nial now. Nial Deng Nial cannot win election if he cannot win his county. Never. Let's say Malong Awan. Malong Awan cannot win general election if he cannot win his own county. Lakin wenu Nial Deng Nial? Outside. Abroad. Abroad. Al muhim, ma gaid fi Junub Sudan. So lo Nial Deng Nial ma fi fi Bahr el Ghazal wa ashan yitkalam ma nas supporter bitau, then what kind of liel nyamwor election you talking about? What kind of election liel nyamwor is talking about? Ma fi election asasan. De confusion bas bita foolish majority. They so confused, foolish majority. Gaid yitkalam fi kalam election, u Salva Kiir zatu, let's say that Salva Kiir, how could Salva Kiir win election, u Salva Kiir gaid fi hospital? Salva Kiir gaid fi mustashfa hasa. Mustashfa de shunu? Lo ana ma bagder akul nafsi, ana ma bagder ashil malaga be yad bitai de, I cannot talk. Salva Kiir need to debate somebody fi debating issue bita Junub Sudan. Salva Kiir ma mumkin yagud fi kursi be dagiga wahid, bimut. Salva Kiir ma bigud be dagiga wahid fi kursi, bimut. Kulu jabu Salva Kiir fi stage to question them as to what will Salva Kiir do now this time around if we give him a chance to be, Salva Kiir who been already president, whether we like it or not. Salva Kiir been already president for 21 years. 21 years de kulu labu wara Nuer bas. Labu wara Nuer bas. Labu wara Nuer bas. Gaid show Nuer bas. Nuer mashi left, bamshi hinak. Nuer mashi yomin, bamshi hinak. Nuer amul shunu, challenge Nuer bas. Salva Kiir busy bas gaid shil aras zai shunu, bi shilum lafu da. So, lo fi election bi amalu wukit zede, kan amalu debate between candidate Salva Kiir wa other candidate, ashan Junubin yalga fursa yasalu Salva Kiir: Ita kan gaid fi kursi de for 21 years. What do you think you will do for us tomorrow that you did not do yesterday? Lakin Salva Kiir lo shalu hasa katu fi stage de bimut. Illa kusum ma de Salva Kiir bamshi election de, de ma Salva Kiir gaid mut barau de. De ma Salva Kiir gaid mut barau de. Salva Kiir gaid mut barau de, will you take him to election? Do you think Salva Kiir, utum nas ka jana li de, Baba Kiir bi dor, be kalam gurush, 20,000, Baba Kiir bi dor, Baba, ata lo biga 20,000, Salva Kiir de Yeshua. Ata 20,000 bas, lanu you are selfish, you are greedy, you cannot take care of yourself in Australia. You need money de. Money al batal de bita corruption. De corruption bas talking in your mind, bas Baba Kiir bi dor kalam 20,000. What will happen lo Ayen, mara ta Kiir, Ayen dit, gata lek 50,000 cash? Ma you will tell us, Salva Kiir de Yeshua. Salva Kiir de Yeshua. Lanu 20,000, Baba Kiir bi dor. U dor mafi. Bet ta Salva Kiir de mafi u dor. Bet ta Salva Kiir nas gaid duk buna kulu yom. Sharamit de malian fi bet ana de. Munu, munu, tur, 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 gwe juma, gwe raju, gwe kwan. Ata nas association was a friendship. Association by friendship. De Akwany Wol de, Akwany Wol bit jamil, darabu fi mal dak, be kalam association by friendship. Akwany Wol de darabu, bit jamil zede. Asa mafi zol bi zoju Akwany Wol tani. De munu bi zoju, u talga fi jabat bitau? U jabat de yo rijal gaid fi rijal, "I love you, baby", gaid dugu. Ita gaid nik zede gaid dugu, "I love you, baby." Lo dugu zede ta talga de. Hey, shut the fuck up. De munu darab Akwany Wol? De munu darab Akwany Wol? De mushkila ta association by friendship. Lanu you can associate ma nas zede in many way. Kalam gurush bas, association by friendship. Badal kaman al banaru Akwany Wol le garu ko darabu zar, darabu fi angu ya matau. So, mafi election. Mafi Salva Kiir. Lakin kadu nas ter kede bas, be foolish majority mind. Kadu Junub Sudan mal wahid kede bas, ya nas de Nelson Mandela, ya. After 27 years fi prison. Madiba. Madiba bita Africa. The giant Madiba. Yom Nelson Mandela mat, alam kulu kore. Alam kulu kore. Be nas kan sijin yom da de. Lanu de rajul indu muk. Akam South Africa after 27 years fi jail. Akam South Africa be 4 years and he gave up the power. Muk bita insan. Ashan legacy bitau kun kwes. Legacy bas. To protect his legacy. To protect his damn legacy. U yum Salva, zol de mat de. Ya Nelson Mandela birthday bitau gaid amalu fi parliament fi London. Queen Elizabeth yau gaid amal shai le Jal Duong, le gwendit al banaru Nelson Mandela. Why? Yes, not because huwa amal haja kwes, but because he gave up power in 4 years bas. Zol mashi sijin be 27 years. Yala Denka gal uman mashi gaba be 21 years. Kalam 21 years ya uman gaid karab dola. Kalam 21 years. Yala Nelson Mandela de al mashi sijin be 27 years. Ita mashi gaba, ita gaid akulu akil ta UN. Ita gaid duk nas fi Abaj be 21 years de. Ita gaid buktul fi junubin. Ita ma amal ta aya haja kwes. Ita ma shakal ma Arab. 21 years ita gaid samar nas fi Abaj. Ita yau malian fi Itang, ita gaid adet citizen ta Itang. Bita Abaj, lo de Anyuak, lo de Nuer. That's what you been doing. Ita ma shab haja batal. Mala ita gaid shakal fi luakat for 21 years. Luakat. Luakat. Ita gaid darab luakat ta junubin. Tarik luakat ta junubin. Takul bagar bitau, tanum ma banat bitau. De yau bas jesh. Lakin ita ma abaj Malakal. You didn't even come close to Malakal. Ita ma abaj Wau. Ita ma abaj Juba. Wa lela de ita deri kangaj bi power de, ita yau amal liberation. Yatu liberation? Liberation, liberation more. Liberation de. Referendum. Referendum mala CPA ya amalu sign bi 2005. That led to referendum in 2011. De banaru tahrir. Ita ba amal tahrir, ita ba masuk dola, ita ba masuk Malakal. Malakal de ita ba masuk, ita ba masuk dola kulu. Asa kalam 21 years fi gaba de yau Denka kangaj bas. Foolish majority bita Bahr el Ghazal de. Uman ma deri gum bi kursi. Kalam 21 years. U Nelson Mandela, after 27 years of hard labor, hard labor, prison al batal de, he give up power. For Nelson Mandela die as a man. Oh, nobody will change the legacy. Or nobody will ever come close fi tarik bita Africa kulu bita black man. Le? Lana he's not a fool majority. Indu muk. Indu muk. So, mushkila bitana, de Denka. De Denka yau gaid shakal ma Murle. Lo nas indu mushkila ma kulum. Denka indu mushkila, lo Murle indu mushkila ma Shuluk. U Jie indu mushkila ma Shuluk. U Anyuak indu mushkila ma Shuluk. U Denka indu mushkila ma Shuluk. U Nuer indu mushkila ma Shuluk. U Maban indu mushkila ma Shuluk. U Koma indu mushkila ma Shuluk. U Kashiba indu mushkila ma Shuluk. Man de Shuluk yau mushkila. And this is exactly what happening now. Nuer indu mushkila ma Denka fi Ala Nil. Murle indu mushkila ma Denka. Shuluk indu mushkila ma Denka. Koma indu mushkila ma Denka. Anyuak indu mushkila ma Denka. Maban indu mushkila ma Denka. Ila banaru munu yau mushkila ene, ma de Denka yau mushkila. Why people are so afraid to say it? Now you have to say as it is that Denka yau mushkila fi Ala Nil. Lo de mushkila nas gaid shakal lele, de mushkila ta Denka, mushkila ta mujur, mujur jabu fi Nasir bidun ma yee. Badal mujur shakal ma muwatanin gaid akulu gurush bitau fi Juba, deri shakal ma Nuer bi korwa kau. Ana bagi video bitai bi male. Denka de yau mushkila ba. Denka al gaid fi Ala Nil kulu, lo Denka Bor, lo Denka Fadang, uman yau mushkila bitana kabir. U lo ma wagabu uman be silah, de ma be kalam. I wagabu uman be silah. Salam gaid jibu be silah. Zol ma der salam de, salam gaid shilu leu be silah. Denka bita Ala Nil lo ma sabitu be silah, mushakil ta Junub ma bi inta. Thank you.